Sia sa kapembumbiru udi na fireman endu ped pan san a manga pakandal iran antu ba. Mapia metu na kitabin an, Bapa Medja, ka makinam suba kadanan ka si tawara jake. Uway, sama. Uway ka isa bu mambu intu bangangan na bagingarap sa kuana baka amung sekanin sa kanu linia nu manga kuana, manga niya ba sa PNP anya. Upama ka nakagos kanu su height nengka sa 5'2" na kapakay den amengka mama ka. Amengka menem ka babay, Kagi Abdullah, na 5. Ya maitu inagi sila na yanin mana taritiban nu manga applicants nu PNP. Kagina ma. Okay, da PNP bu i nasakup nin a. Apia sia sa AFP, sa Armed Forces of the Philippines. Kuana ngin pan i sa BFP. Uway, ngin Bureau of Fire and Kuana, niya man Maguindanaon na Bureau of Fire, bangapus sa apuy. Sama intu. Uway. Uway ka amengka kuana, protection ba, protection nu apuy. Silan i kuana, pedtiakap pan sa kanu aren lakit lamben nin sa niya ba kapagkatutung, kapagkabijul na kanilan binan mambu kuana kamilikan. Actually, Apo endu Kagi Abdullah, na marakel bun kanu manga professional. Labi-labi den an su pakapas silan sa manga 1080 anan a exam udi na civil service, kuana, professional eligibility. Na aden kantu amengka di silan pakaludep sia sa manga civilian anan a manga position sia sa upisina na gubirnu na tumudun ipaka-apply silan sa fireman udi na pulis endu pan san asal bu na aren galud kuana nilan. Kagina intu i malemu ga-convert ba, gakuana su manga eligibility. Uway, kapakayan sekanin a ipag-convert para bu kuana makaludep, provided kuana aren manga qualification, kuana nin magosin su ngin i tidtu-tidtu a manga qualification standard. Uway, niya nin kapianan, Bapa Medja, gaawa su tig nilan a discrimination sabap sa kanu kalambeg. Uway. Paganay a timpu, maslain na kuana pakaangga sa kanu galini pedsundalu, pedpulis ataw ka peludep sa bumbiru. Amengka di pakasot silan lu sa kanu lambeg antu a bangilen. Aren pan antu, Apo, kuana, alami kasumpatan su height ta asal pakaludep. Na ya kun tu pakadalumpa. Ya ku najuliman sia, Bapa Meds, Apo endu manga pagali nami, na yanin mana na kitab a Pilipinas i kapakay gajalin-jalin. Kuana man kagina ikaisa man a importante gaid a di ta belipatanan sa kabangaden sa kitaban na ikaisa timpu enggu ndaw antu gatabu su lugar nin. Kagina amengka di nengka ma-recognize i kapedsambi na timpu anya na di munut mambu i kitab na di sekanin makadjalusua. Yanin upaman na niya ba LDRMO anya a kitab na niya man na inibalunjug ba niya a kitab a sawal sa kanu climate change. Uway. Temundug, Bapa Medja, kitab a inibalunjug bun na niya ba i gender and development. Uway. Manga bagu ba niya a kitab a ipedsawal sa kanu manga problema nu pageletan nu babay enggu su mama. Yanin mana, Bapa Meds, bitiana tagaparatan, ya mana si Apo, manga pagali nami, na mataw ka manuliman sa timpu, kutika. Uway mambu, di kapakayan, Kagi Abdullah, dapat pedsugatan ta, di kapakayan intu pun i kiniugan nengka una tig nengka bida. Uway. Nasisita bangagian nengka bagu na ka pedtalun panun i kinakuana nin. Serta, Kagi, uway, Apo, serta na aden kantu, Apo, na lamig aden pan manggula. Kamambitia su nanggula ba antu, tupan baka makapangaden menem sa manga bagu a pangitaban. Metu ba. Namba i tig nilan a amaika ma-discuss su niya a issue, na para may in aid of legislation. Legislation. Namba i ikaisa a galebekan na kongreso. Pamaka mamba kani Brad Mon sana. Ka mahiru hala sekanin. Ka aden antu na majuliman i tatap sekanin makapanagang sa katia, makapamantay sekanin. Aden kantu na mabaluy ba intu a tuladan sa maya, aden kantu basi makapangaden sa manga pangitaban a makumpen-kumpen i kapendalayug a manga ampay udi na Kuana. Uway, na, kuana mentu, Bapa Mej, nantu mambu sekanin sa manga kitab sa Europa, walay. Uway. Sa di mamasa sa katia. Langun na pamasan nin na sinilupin bu. Uway. Uway. Kaabungan intu ba, ya? Kaabungan sekanin kagina namba man i kapantag a legislation a pidtalu. Na dun i masawal su kaadab nu maginged, a lidu na ginawa. Uway. Magidsan pan i sia sa kanu pageletan nu tau, sia kanu relationship, atawa ka sia kanu inged, nanggu su relationship nu maginged. Banta. Nia nin mana, apu nanggu Bapa Mej, manga pagali nami, na nia bun mapia na malembet a kapamikil, nanggu malembet a kailay kanu katamanan. Na kagina kuana man, Bapa Mej, Kagi Abdullah, sia sa Pilipinas, na bagu ka makaaren sa kitab, na bangagian ka sa tidtu-tidtu. Na sa kanu bangagian ka sekanin sa tidtu-tidtu, aren research a penggulan. Na pag-invite ka sa manga experts, ka pembitialan i maya, ngin a nin benal katakidingan nin u matakiding, upama ka matapaya na panun i katapaya nin. Nia mana negative, positive, upama. Langun nantu ba. Manga pros and cons. Su makagkapia nin, nanggu su makagkalat nin. Uway. Di kena mana, nia nin upama na, mambetad ta sa sample ba, sige, kapagumbal sa kitab, di ged gatalima. Kena bun man sekanin kitab ged a, kagina aren antu, mengkania padayun, su tau a masela a gasaligan i kinagkatau nin, na gapaginugutan. Uway. Maya haram i itik. Aren linemiu sia sa Facebook ka bagaramen nian i itik. Maya i nia, maya panun antu kagaharam? Na maya pegkan sekanin sa maledsik. Na aren antu na di gapangagian sa madalem, na kena ka itik besen ana na dutimeti nenin. Langun a maledsik antu a gakan nin na lu pabawang sa tikuel nin, na di pakalu sa badan nin antu, di ga-distribute lu kanu lawas nin. Ya mana gasala? Gasala. I su maledsik. Su maledsik antu. Bali di intu pakasimbul lu sa sapu nin, sa ugat nin, ka lu pabawang sa tikuel nin antu. Tembu antu sumumbali ka sa itik, udi na manuk, apa ga patugil, nanday ka kuan ka sa tikuel na upak ka, ka langun a maledsik antu lu ba binilanggu sekanin, sa di pakaliu lu ba, kagina gagaga nan tu ba menem peduna nagkalimpiu, menem ka pakaliu ren. Benar bun. Nagandang ku su, anu, na kaisa minatin aku, Kagi Abdullah, sa meeting lu sa Manila. Nagkambitiala i kapagkasiol ta nia manga sapu na binatang ba nia. Na bangagian pan nia sa Pilipinas ania. Ka manga imported ba sa nan a manga karne, pered kanu manga imported, Kagi Abdullah, apu. Sapu na binatang a sapi, manga namba. Na lu pakabpun sa India. India. Aren manga grupo na manga Muslim lu sa India. Ipeg-export iran sia sa Pilipinas su manga sapu na binatang. Kagina aren menem sia sa India, Kagi Abdullah, apu, na di besen siran pegkan sa sapi, su kena Muslim lu. Uway ka aren antu, aren samba manga tau a pedsimban nin i sapi. Sacred sa kaniran. Uway, di na sumbalin. Uway a salibang lu, Bapa Mej, sa kanu timpu nu martial law, na aden nanggula na problema nu manga minoperation a sundalu. I namba pedtalun ka ba de pa India. Sinemagad silan na nasagaran nia i matua nia pegkamanga. Na tig nin, Bapa, saan ang mga rebelde dito? Tig nu matua, Ndia. Ay, tig nu sundalu, mawatan ged sa India. Di ka pan, apu, ka mana su aren ania ni kua mimbabalutu si Bapa Mej ania sa aren masi pegiugan nin papedtuntay kanu langun nu sekitanu. Saltalu, Bapa Mej? Apu, na nasulud tanu ana andang a presidente nu Rajah Buayan Dimasangkay, mana si Datu, si Kaka Pendatun Alim. Alim, nanggu taman den sa kanu pamilya nin, nanggu pagali tanu bun a mana si Hadji Datu Faisal Karun atawa ka si Datu Randy, mapia magabi kanu langun u sekanu a pamakikineg kanu nia ba kutika. Alhamdulillah, ka pamakikineg silan a. Uway. Na di kanu pan, magkanda mu i nanggula antu sia sa MSU sa nakapila gay? Aren san tig ilan Peace Summit. Peace Summit. Uway, nanggula mentu, Uway. Nanggula. Di kapan mambu, kagina aden antu, aden di gaid a pakaimamesa maya, ngin i peace anan, ngin i summit anan. Uway. Kagina sia sa kita na peace summit anan na mana pinamagagawan. Di ka niya man, sulaki ka pagkasabut lun. Susuti ka man, susuti ka nan. Na kuana na pidtalabukan. Pidtalabukan. Pidtalabukan nu embalang-balang den a maginged. Sa satiman i kahanda, ungaya lu. Kagapangilay sa pidtalu a nia peace. Kalilintad. Kalilintad. Kena fish, ka peace. Peace, kena fish. Kena fish. Narumun mana-mana peace. Peace. Face mask. Nagtabi-tabian. Uway a. Na di kapan. Tu ba, peace antu pan i kuana. Na sa kanu tu ba a Peace Summit, apu, di kalipatan, kanu nepo sa nia Saptu. May 22? Metu ba basi, 22. 22, ang. Saptu. Kuana namba, ika-22. Ika-20. Di kapan maso sakebi pakambitian, gana sakebi. Iya, rembana sa koi suara ni. Tuhan, basa ni nana na di gaid kasabutan na di matawan. Hello, assalamualaikum. Di kapan kapetawag ka samaya, nia tanu kuana samaya. O, dikena, kuana minan basiar nantu, na saki. Uway, na saki. Na napatayus ka Bapa Mejil ka nagugudan. Na lu ka sa kuana, kinatalabukan tu. Uway. Na di kapan ba, Kagi Abdullah, apu. Kagina su grupu nu Young Professional Association Incorporated nu Linantangan Darussalam, na sa kanuntu a kinatalabuk ilan, Kagi Abdullah, na aden kaadilan ilan. Kaadilan. Nagadil silan kagina nagantangan ba silan sa makatalabuk silan kanu peace summit na aden matalem ilan a ban mapananggit ilan atawa ka mapamaluli nilan sa kanuntu ba a peace summit. Di kapan mambu, matalem mana lisensiado. Adi. Na nia ba, apu, na nia nin pimbutusan sa kanu manga nguda bantu a minamung silan kanuntu a peace summit na nakapangaden silan sa manifesto. Manifesto. O, ngin i kuana nengka, ngin i basa a manifesto? Kuana ba, manifesto, basa na Espanyol inan. Manifesto. Nia mana pinaliu nengka su ganggiginawa nengka. A, metu. Ambe manana. Dikena manipis. Uway, manifesto. Manifesto. Uway, na ambe abungan tu manifesto. Jadi, Bapa Moje. Na manifesto ba nia, apu, a inipaliu nu kangudan sa Linantangan, na nia bun masla sa ginawa nilan na panun ba i kasawal nu manga concern, su Pilipinas, gobyerno na Pilipinas, su manga Su anu, manga lakit lambe nin? Anu, lakit lambe nin sa kapangilay sa kalilintad a nia. Sa mana ipagkuana nilan su ginawa nilan sa pedsuporta nilan su langun nu manga antangan, manga sangkad, manga sangkad sia sa kanu kagkapia nu maginged. Kagina nia bun ba i katawan nilan, apu, Kagi Abdullah, a makadenggaw sa manga hiruhala nu madakel a taw a nia, especially na sa SPMS box. Box nia, di ka pa? Oh, maso ana na tu na kambil. Tatap tinamala sa manga bataluan sa kanu nangaipus a nia manga timpu apo. Na nia ba manifesto Kagi Abdullah apo na ini nggulalan iran, sia niran ba pinaukit. Su kina-condemn sa pinaka highest form of condemnation. Mana su kuana su da niran kalilini. Uway. Sa kanu failure to address the issue on armed conflict, security, public order and safety, corruption and poverty in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao area. Ana na det bun man mabu bapa Medya, basta nia begusiawa ta nia, dia nia kapapedtidtu sa kanu kamal, nanggu su kapegkamiskin nu maginged, kapegkanu palaka nanggu kapembakuit u marakel a tau atau a di kaduan su kabaguyagan na det bun inan a di kalilinian nu manga tau. Uway, da mana su kuana pendapatan. Ana da pendapatan iran nanggulan tu ipentau nia na di nia kalini. Uway, da niran benar kalini. Sabap sia apo, na aren manga recommendation nu nia manga nguda. Aden kapangeni, recommendation? Nia nin mana? Palinta. Palinta. Aren manga palinta ni kan. Sa taman sa opisina na presidente. Ana nu mana katigan niran? Katigan niran. Ana na bunay-bunay manga matagas a manga nguda. Ya kun ustu sa kanu opisina na presidente na must renounce war in the area of Bangsamoro region, simultaneously exploring peaceful approach to resolve the issue of armed conflict. Ya nin mana ipagadidi muna i pintaluanan a kambunua. Ka ya pangilen na andaw den mun i manga mapia a kasangkadan sa ma-resolve atau ka matuganul pan i problema nia a kapengguligaw sia sa kanu nia ba a manga dalpa. Ya nin man mana nan bapa Medya, upama ka maaden i kaami atau ka kausal sa matalem na last option sa kanin. Uway. Tu ba Kagi Abdullah. Taman man Kagi Abdullah sa ya niran palinta sia na mangaden kun sa tig nilan a National Monitoring Team that must be directly reporting to the Office of the President. Ka asal ma-check tig nin, ma-check and balance sia sa Bangsamoro Autonomous Region. Na nia kun ba a monitoring na nia ba i banuliman sa kanu manga programs, projects, activities nu regional government pertaining to peace and development program. Na nia man mapia san anu upama ka mambay na joint forces, aren kana government, aren kana NGO. Correct. Na liu pan sia na tumpa bun kanilan a manga singanay Kagi Abdullah. Su opisina na National Defense, sia sa DND. DND. DND ana na sia sa Maguindanao na mana dayunday. Uway, ika i paging-English kuana, English kanilan a recommendation sia sa DND. Shall behold prototyping of different approach in solving armed conflict. Basta matag ka mag-English. Uway man. Ka ina gabat ya. Shall propose a creation of National Task Force to End Local Extremists in the Bangsamoro region, and the said NTF-ELE must prioritize the implementation of genuine social services for sectoral unification and capacitate beneficiaries, pull out troops, but increase the number of police force to maintain peace and order. Nia manga suggestion giginawa ini. Uway, uway, uway. Mapia ba kikinegen, pangagian. Uway. Ka umengka ya nin para si makagapia ku maginged nanggu su dalpa na labi kapia nin. Na sia man kanu opisina na Presidential Adviser on Peace Process na ya niran mana su kuana pegkasekat sa nia opisina na i-recommend iran sa Office of the President su cessation of hostilities. No geta tombe na, gakineg apo. Cessation of hostilities. Ya nin mana tamu pambanga asa katia. Uway. Uway, kabitiaran da mo, ngin a sabap a na katia na Nakapamantay. Betu ba. Sia man kanu Moro Islamic Liberation Front, nandu su Moro National Liberation Front, na shall see to it that area of responsibility is being controlled, shall exhaust all efforts to serve as mediator for the reconciliation of EFE, Bangsamoro Islamic Freedom Movement, and ISIS-inspired group. Panunan tu. Na kagina kuan naman ba, Bapa Medya, di ba mambu, magidsan i MNLF enggu MILF, na aden manga identified camps nilan. Bali entu ba camps nilan antu mambu, na nia presumption lu, nia kapagkailay lu, na control nilan su area. Correct. Na since control nilan su area, na silan i mabaluy a titayan sa kapagayun, kadtuntaya nu magidsan i military, enggu nia ba mangamia nia sa matag makapalit. Uway. Na paisegen ta pan, Kagi Abdul. Sige, pagkasusuntan tu. Sia man kanu opisina na BARMM, na prioritize peace and order program, projects and activities, including assertion for the cessation of hostilities. Create a task force reconciliation and unification that will serve as negotiating panel for the BIFM and ISIS-inspired group to ensure that they address so that they shall be convinced to return back to the MILF fold, as most of them, if not all, are formerly belonging to the same organization. Mengka entu ba sia, maitu ba. Ni kengkon itu ba, kaka Apu. Aden man antu a kuan inan, Bapa Medya. Maya ba, mana kambata. Aden antu a wata, bagusuli i ginawa nin, ka aden antu bangenin nin, ulian na da nin makua, ulian na nagetok ki ama nin ka tig ni ama pagiwa kurang pangaluma. Na imbis a pakikinegen na nalipunget a nan, namba mayu na kapanunuma i ginawa nin. Uway. Na nia bitiala na manga kangudan nia sa Linantangan, kagina ka aden antu di na magawi nan. Na basi matun pun i ukit a makambalingan silan. Uway. Nia man na Namulga. Namulga. Na sia menem sa kanu nia grupu na Bangsamoro Islamic Freedom Movement. Nia anu, su Daula Islamiyah, ISIS-inspired group, u makapamakikineg kaw. Na nia nilan menem nia ipa-recommend, na shall pull out troops in civilian community. Shall create negotiating team in order for the government to hear their grievances and come with the definite and probable solution. Shall talk to the MILF and MNLF. Nia man a bangenin nu manga kangudan i embugkut silan lu sa kanu manga sibilian antu a lu ba aden troops nilan upama. Nia man sa mana pinakamasela a bangenin nu manga kangudan anan na maaden i dialogue. Uway. Kagina u mengka sia kanu pageletan man, Bapa Medya, Kagi Abdullah, ka dili maaden i embitiala pan. Na panun pan i kapagtuntaya, u di ta kapagayun, u mengka dala matun a bitiala. Benal, ya. Na aden ba nia bitiala ni Father Mercado, a nia nakaipus a nia, nakapila gay a ginemanat sekanin, nia mana minta tangguna. Pe kini gaya wakin. Uway, maitu ba. Tig nin, nasisita, tig nin, na apia edsan i kagkuntalaya, tig nin, a dua timan a di bagayun, tig nin, na i-establish, tig nin, sia i yami entu na communication a makadsabutay. Maitu ba. Kagina, tig nin, lu ba lumudsu, tig nin, i panunan tu i det a penggulan u dua kambala antu a di bagayun. Uway, kagina mengka di silan edsinabutay, di silan communicate. Magintugas sa tig a mapia. Na maitu ba i manggula nin, Kagi Abdullah. Mamunan tu makabetu nga, betu. Inunta, aden antu na mengka makambitialay, na su kapagitung antu a masela a di bagayunan na kena kamanutu bubusan. Benal. Nandu entu ba sia sa Islam na telu gay, Bapa Meds, Apu. I yami entu na paliugat kanu dsan i katawan, i pabila ka aden di nin ipagayun, a di nin ipembitialay, na paliugat salkanin kanu lusud i telu gay, i yami entu na makambitiala silan ka malat seka ataw ka adil seka i pedtalun antu a kabaladusan. Apia nia i pamanggula, Kagi Abdullah, na seka i minuna semulung sa kambitialay, apia nabakasan ta na katia. Na upama ka di ta man da saginunan tu i, na da problema, importante na inipus nengka su telu gay antu. Aden nailay muna pakatu ba nia mambu si Bapa Meds. Di ged mamita sa nail cutter. Nandun kunu. Katawan karni. Ka panginukuan ini. Ka nail cutter an tatap na di ged magalang, magalang. Na Diger, tanda su kambang. Meto ba? Na nakalapag mu masen, apo. Na katiga nilan su international community. Saya ni manasia ini-recommend, must intervene in the conflict, but anu nitu, ba? Aran bat na. Only limited to the civilian protection. Na nya ba, na international community ba nya, apo, Kagi Abdullah. Na keletu namba na siya sa lekitanu, kagina na karudup tan silan. Aden manga sectoral representative ba international community. Ikaisa na nya ba manga maputi a ni bageranin, abi plate number nin. Ikaisa mambu, manga advocate silan sa kanu pidtalu a ni kalilintad, nandu super na bangenggay silan sa manga relief. Niya nilan manga concern na tidtu-tidtu, usti namba i bitiala na manga kangudan anan, na ikaisa na tiakap nilan kanu civilian, tiakap kanu manga wata, su manga babay, su manga malubay, su manga matua. Lagi na di mambu silan gaalus a mamagigiamung kanu internal a problema nu dalpa. Di nilan kagina tu a kuan nin tu, sovereignty pambitialan santu. Ya nin mambu ka kuan na su aki sipat, apo, medyo rumumbaya sin mambu inan, manga grupo. Kuan naman, di man tiakap kani Kagi Abdullah. Kuan naman na Bapa Medj a, bias man na pambitialan, na universal man inan i application nin. Kapia upama maya umbe piagalu maya bu na, aden anan taw matabu su ina nu babay u di kaw magayun kani misis nengka. Na matag ka nin pedtampilan, na usa di dayu mapusung ina watan ni muni watan. Uway, benar mambu. Uway, gatarima taru nin niya. Ka nya rembe kabantang. Uway, kuan na, nasisita realistic ta tig a basa na English. Kagina u mengka di kena ta realistic, kena aden an tua, di ta makatiakap sa ginawa ta sa maya. Niya nin upama na maya, bagenggulan niya sa dunya na niya. Pagitana Palestine enggu Israel, di silan bagayun, na aden sa bangeni sa mapia. Ugaid a katawan nengka bun i kaped a na bangeni sa mapia, na ginawa nin i pedjundulin a taw ka aden tinampilan nin. Uway, asal paramun sa kanu ginawa nin i kalunsanan su kapia nin. Meto ba. Na nagkatadem kay bitiala nengka antu sa kanu paganayan tu manga bitiala ta, apo. Kani kapangagian, na pangagian sa mapia ngin ngin i makabaluyan na niya manga kuinta, manga kapen-decide. Kagina Pilipinas ba niya, apo Kagi Abdullah, temuanan aden maya gender and development. Kaped-promote sa namba. Kapendawa sa kapedtulik sa niya maya gender and development. Taman man sa su manga biases. Na sia ninulug sa aden manga proposal sa mapakay a kawingen su isika pagidsan i nia man, mama sa mama. Same-sex marriage samasuli di makapas sia sa dalpa tanu. Kagina maitu sa pedtalun ka pangagian na bangilayn i ngin ngin i advantage nin andu disadvantage samasuli tan, uli madakel sa lekitanu pakagapia. Di makagapia. Di kena kasakalatan nia pinangagian den nin na sia sa House of Congress, pati sia sa Senate. Kagina niya man, Bapa Medj, Kagi Abdullah, saki a mia-seminar ku sa nan, taman sa aden lecturer nami bun sa population, nan sa pop ed, education. Bali guna su kagina pidsinantal ini historical background nin. Na sia sa kanu historical background, na niya nin ipayag, na ikaisa, na iganat sa ganatan den, na niya bu gasenditan na babay. Maya sabap na nabinasa su Adam sa surga, na sabap kanu babay. Uway. Sabap sa kanin nalipungetan, na sabap sa babay. Aden pan satiman. Ngin pan? Si Samson. Fiction ba situ, aden mungkin tudtulan nila, no. Sabap pamigal, uway, si Samson. Samson, na sabap bun sa babay. Na su bitiala nu nanggula sa su Trojan War. Si Helen. Helen of Troy. Yes. Na nanggu niya pan kuan a Bapa Medj a, kagina niya kali niya anung ka niya problema. Samba sa India, niya padjunggu da babay. Nandu kuan maman, apo, Bapa Medj, manga pagali nami. Ka ilen tanu mambu sa manga mapia ba. Nana su Piraun, nana su kaluma nin a su Asia, nakatabang sa kanu Nabi, a mana su Nabi Musa. Di kagina namba i kapedtalu ku lun, na kagina dikena balance i, kena sekanin malu madalem i kina-research nin. Nia problema kagina nia bu nailay nin antu su problema a mapayag. Iya mana sia sa liu. Kagina guna su nakambitiala ku kanu lecturer ami, na dikena ta bun pegkuanan. Uway, tig i na nia nin dait a kina-frame sa nia ba a kitab, aren katarabu ka mamba i pamikilan nin sa leka. Kagina pidtalu ku sa lekanin, tig ku sia sa Islam, na ustu embidaya i babay enggu mama. Ugaid na lu sa adapan kanu Karnan, na nia nilan embidayan na embidaya silan sa role. Ia pidtalu a role, na ngin i kapantag a kinaaden sa babay kanu dunya, enggu ngin i kapantag u mama sa kanu kinaaden lun sia sa dunya, na namba tig ku i kapantag a babay enggu kapantag a mama na lekanilan benal a umengka papagumpaten nengka na mapia gaid i pembuntalan nin. Ia nin upaman tig ku, na sia sa kanu kapegkabaluy nu babay a ina. Na di magaga na mama i sekanin i gagingay. Bali sabap sa sekanin i peggagingay, na aren role u babay sa kanu kagkasela nu wata a sekanin i makanggay, endu di makanggay na mama. Na matag tig ku embiraya silan sa role, na lu sa adapan kanu Karnan na isa silan sa mga tabiat. Ia nin mana, u datu su mama sa kapagenu u Allahu Ta'ala, na bai menem su babay. Na namba tig ku i embirayan nin. Na su agama Islam, na andang den tig ku a ini-elevate nin su status u babay sa in-equate nin bun sa kanu status u mama, nia nin bun birayan, na aden mga galebekan a di dait kanu babay, kena nia nin mana i di magaga na babay. Ugaid na di gadait kanu babay. Sabap sa primarily, na su babay na sekanin i tidtu-tidtu a pembalay kanu maginged sa kanu kapapegkasela nin kanu wata. Na ulipangan nin benal, na nia ga sakripisyu na kapia nu kapendarepa enggu su kabaginged. Ia nin mana, Bapa Medj, Apu, na su mapia a community na ebpun sekanin sa mapia a pamilia, su mapia a pamilia na ebpun sekanin sa kanu babay enggu su mama a umbata sekanin sa mapia, na entu ba i mapia antu a community, a mapia i future u, ia nin mana, su maginged enggu su inged. Ia nin mana, Apu, Kagi Abdul, taluun nan. Na amaingka aren failure sia sa kanu kinatarbia sa kanu wata papangengentun kanu mapia, na langun tu na lu bun ba pakapaudsad sa kanu kinatarbia nu paganayan den mun a benal mamandu sa kanu wata na su ina. Metu ba i nasisita na kagina maya man inan, Bapa Medj, ka wata a muliang, embulabud, na apia ngin i kapamikal a ama na mapakay a 60-40% i kagaga nin lun sa makapaten nin muliang. Uway, wata ba na pembulabud, na ipega ka lu sa kanu mag sa biwang i ina nin, ka endu kakineg nin kanu kadabu pusung i ina nin na temelen benal muliang. Na da intu sa mama. Dait benal a ganan ni Bapa Medj, seka Apu. Pendempilan tu sa biwang. Aren ba i matun inan sa kanu mga ama. Si Bapa Medj ania na ama, na sekanin i bagigay u ba. Ya pan mga pagari nami, mga bitiara ba nia, na sia tanu ba inia nakandut su mga subject ba nia gambitiara, sa pidtalu a i kapangilay sa mapia. Kagina kuan, Bapa Medj, ka nakapila ulan sekanin sa didalem a tian, na nia nin bu kakineg a sound sa pusung i ina nin. Na tembu antu pakapangintelen sekanin u kakineg nin mantu sa tig nin, kena ku umbasan i stranger. Nia man i gatarumani nin? Gatarumani. Ka aren ba anan wata, Kagi Abdullah, Apu. Nia kuan nia, tuna nia na mana kena experience ku sa wata ku a kaka. Ia na antu ba genda kuan baguliang. Ba genda pengginawa. Kena nakapila. Pembulabud ba? Bulabud. Kena, kena. Benal. Ya, di pengginawa. Di pengginawa. Bagutus. Bagu tu ba bagegeta sa dikena mun baguliang. Na inidsan su doktor, na tig nin galipatanan nin tig nin i kapengginawa. Na tig ku na punan tu, na kaginawa antu na da sekanin matalutup kanu dait a kauli nin sia sa tian a ina nin. Su siaw ulan upama? Da sekanin matalutup na nangagan sekanin gumemaw. Gumemaw. Na maitu i tig ilan na bulaw. Bulaw. Bulaw, na di ka pan mambu, Apu. Kaginawa ta ba sa mbanan, Apu, sia sa didalem a tian na depende pamun sekanin sa kanu beating heart. Uway mambu, uway mambu. Na ru antu nakasalig sekanin. Sa ya nin katigel ebpun sekanin sa kanu didalem a tian i ina nin, kagina ebtuad galipatanan nin i pidtalu a nia a kapengginawa. Ia nin mana pinaka kuana besen a benal, Apu, i ina. Na uway mambu, di kapakayan man, Bapa Medj. Nia nin mana upama ka paginatul i maginged sa kagkapia nu inged, su dalpa enggu su kalangkuman u dunya, na gamanata bun inan sa tiakapan u ina su wata. Ka saguna na marakel i mga Arab a gagep sa mga wata nilan, sa taman a kinagkarakel a mga tau, mga babay a ebpun sia sa lekitanu a pakapawang sa kania na penggalebek a pedtiakap sa mga wata. Karakelan kun sa wata na Arab saguna mataw TikTok. Ya. Uway, ya nilan nagaipan, Kagi Abdullah, na sambut sa manga dalepa na Arab anan. Ya nilan kapamimpi sa wata nilan a da den papedtaday. Di nilan ibasalig den sa kanu banuganul sa wata. Di nilan gaid mas gagedam su affection nu ina. Sabab sa inisalig den sa manaud pun na benal. Nia bu na manga wata na nia ra bagkatuganul na su manga kuan nilan, bagakatan nilan. Maitu ba. Ya man na ipadsalig nilan den. Uway. Na gele nengka bun mamani, pembawangan a maginged a nia, Bapa Meds, aren anan saguna pembuat a maginged, mapakay taw sa da pusung'in. Heartless ba? Mambu sa melen gaman i penggulan a nia, mabagu a nia mimbuat a manga maitu i manga begas'in. Kapedtimbak sa taw, kapedtebped sa ulu, ataw ka andu sa nia ba manga ISIS a nia. Na ya nin bantang a umengka sambi maya, animal in human form. Ika ba? Binatang. Mimbuntal sa taw. Mimbuntal sa taw. Ka apia su binatang a di nin matika enggulan tu i penggulan antu. Du, ya nin kabantang, Apu, Kagi Abdullah. Nakajukul pan kania sa sekitanu na pagadat tanu sia sa Maguindanao, Apu. Ibandingan nanu pamilia. Sa di pa mungkir bay nan masuk pa nagkabinasa. Mabages nia sa sekitanu kania karengkang nia, pila ka minutus maliit ka sa walay a. Where are you? Ga-text ka. Bapa Meds, Apu, mana su pedsilingen ku i kutika tanu a nia na medyo tanu nakalamig sa ka. Manga pagali nami, ka ya importante na nia ba. Balinganan tanu kagina antu a bitiala, Apu, Kagi Abdullah. Na nia ba sa manifesto antu a inumbal sa kanu May 22, lu sa Gymnasium Mindanao State University Maguindanao, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao sa arena BARMM. Na ya nilan manga signatories antu ba manifesto, Kagi Abdullah, na sectoral representative nia manga dalepa, Mamasapano, Shariff Aguak, Shariff Saydona, Datu Unsay, Datu Saudi, Datu Salibo, Datu Piang, Datu Hoffer, andu Ampatuan, abpeg a Talitay. Andu su Metro Linantangan Darussalam Young Professional Association Incorporated, su Sultanate of Libutan, andu su Advocates for Peace. Na entu ba, Kagi Abdullah. Na inda nu, ka ya tanu mapangangani sia na langun a manga kahanda ba nia mapia, Kagi Abdullah, na mana na rusa. Insha Allah. Kanggula. Insha Allah, insha Allah. Na sa maya uras tanu a nia, manga pagali nami, na 42 ka minutus i inilampas'in sa ika-8 sa magabi. Makin patatalusen tanu pan sa. Pamikil ka, Linantangan. Linantangan. Nia ba gaganu ku, Apu, Bapa Meds. A nia ren i kinagkawalaw na maginged a. Sa mana? Nia ba man i ganggula na ulihala nia kagina, nia nin kapital kapagkawalaw. Gemanat sia sa walay. Lagi manga walaw. Na palapateng ka sia sa kanu sitio. Taman sa su entire community na marakel i mawalaw nin. Yakul nin nia kinapagemulun, manga pagali nami, Bapa Meds enggu Apu. Na panulimanan tanu i katamanan a nia. Magidsan i nia sa manga Arab a. Enggu nia sa sekitanu, taman den sa maitu sa bitiala na suud tanu, si Bapa Meds, a ting taman sa walay. Na manga Arab a nia, na nia ren mami kinambunu-bunu saguna a timpu. Upama ka ren palayugen nin na tig'in, Allahu Akbar, pung. Na di kinu menem betuwan antu, sa numanin antu na tig'in, Allahu Akbar. Na sia menem sa Maguindanao. Ka nia ba man i sekitanu a nia. Nia sa padsudan antu a lama-lama tanu. Na su apu na magali. Su wata magali ataw ka tig a taw sa ilud a tenged minsan enggu tenged makadua. Ataw ka su pakiwataay, na gatumpan aren antu, ya maitu na edsuled. Tebped sa pused. Tebped sa pused a na pakasut sa pakabpatayay. Nia ba, det bun a isa a panunulimanen sa sekitanu a maginged na ngin ka maya ba i nanggula. Salakaw kanu manga galbek nu manga kalukesan tanu. Pidsan pa man su manga dikena sia kanu dalpa nilan a manga talinged a manga taw na pabila ka makadalpa sia kanu dalpa nilan na ibabagili nilan, nia maitu na su pidtalu ka edsuled. Na labi den upama ka bagasaleng ka, nia maitu na pagali a, Bapa Meds enggu Apu. Nia man na mas lagi ra pangangap tanu manga kalukesan tanu paganay. Na apia ngin da i di kapagayun, na maya madadag i limu a kena nin malgan. Ya nin maana, lu sa kanilan, na entu pan pagali nengka, na apia madadag pan i kapagayun ataw ka di kapembitia, na umengka ya ren pembitian i kabanama, na ibanama na isa i pagali nin. Kabanama na dikena ya nin maana i ibate nengka sa apia di pakawagib a. Ugaid na ya buntal a kabanama sa pagali kanu timpu nu paganay, na apia lutad den kapanatamuk. Umengka entu bu ba i kagkapia nu pamilia nengka enggu su pagali nengka na enggulan nengka bun ba entu. Nia ba a ganggula, manga pagali nami, Bapa Meds, Apu. Na nia ba na labi den kantu a concern na manga kangudan a nia, young professional a Linantangan a nia. Na nia sa Maguindanao a nia, na amaingka kuintan nengka, pidsan ngin da i karakel a grupo na nagambitiala, na amaingka kailalesen ka ataw kailutan nengka, na dikena ka Mana tanu a nauget, uged na sa timambi ponsuan iya mi tu, na bapagalia. Na ya ka maya ba i ganggula. Niya nin mana, madaum ben niya, Bapa Medz, kuana, pedsandengen. Ngin niya ka nakaguma i maginged a niya andang, na masla ged i pamiduan ta sa pagali ta, nanggu masla ged sa ginawa ta i pagali ta ka su paganay a mga timpu, na su mga matuwa, na apiya ngin a kawatan nin, u aden kamutuan u pagali nin, nalambasan. Nalambasan nin. Na entu ba a galebekan na inipamalinta nu agama tanu, a niya ba i pedtaliman tanu agama, sa tig u Nabi, apiya makasot ka sa segun, sa kalalakaw nengka sa kakakap nengka sa pagali nengka na angay ka. Na labi sa benal tu tintu-tintu a kinabaliugati nun. Aren ba niya gatareman tanu, Bapa Medz, Apo, kanu timpu a iya mi tu na manguda-nguda tanu. Manguda tu. Pabila ka sapalan su sekita, a ya run sumapal na mapagasalpan sa tampal sa lukes i sumapal. Oh, ya, tampal sa kaka. Tampal sa kaka. Na sangat a benal a iya mi tu na ikagilek ta nanggu paglitian ta. Saguna, na amengka edtarun su mga lukes antu a makamana metu ba sa bitiya kuan antu a pedsandengen nu mga sekita nu da ba niya a mga kangudan. Kangudan, tampal sa kangudan. Saguna na uri kena ya semapal i gadung, na dili malnek. Ugera amengka ya semapal i nagdalung a nin, na migkawalaw sa, natakepan i kinagkawalaw nin. Taman pan sa ilalagit nin pan i pedsapal ba antu amengka di masugat. Niya ba niya i iya mi tu, mga pagali nami, a dait a langun nu sekitanu na katawan, na u nakadtatabanga tanu kun a ikakenal nanggu kapangagi tanu sa kanu niya ba a nauma tanu a timpu. Namba, panun i niya? Nasugat a bitiyan nan, Bapa Medz, a di ta bamikilan. Nanggu di ta bamikalan. Uway. Siya sa mga galebek a na mga peace advocate saniya, Kagi Abdullah, Apo, aren antu na ya tanu makapamalinta sa kanilan na pangagian, aren antu na pangagian su paganay a mga kaadatan, sa kanu kinapamagayun ger u mga kalukesan. Saki, Bapa Medz, upama ka imbalingan ta kanu di kena pun ger nauget. Let us say, mga 40 years from now. Or ago. Ago. Naipus. Namba su mga timpu a malu hiruhala pan, su da pan katimpu na martial law. Ugera mabagel pun i kapagkapet nu sekita a maginged sa adat ta. Benar, ya. Na pagampaganayan na sipatika siya sa kapangaluma, na pembitiyan na lukes. Upama sekita ka lukes ta duwa. Na embitiyan ta i, tig ku, si datu niya mapakay ren a mangaluma. Uriya si bai a niya mapakay ren a pangaluman. Pangaluman. Enta kun ba ka aren mga pagali ta a da katayami sa galebek a maya, ay. Na ipamitiya ta sa kanilan i matalima niyan si datu a niya na, saan ta ipanampung sa kanilan na. Entu ba a timpu na su migkataw a gelay kanu galebekan nin, na masla gaid sa ginawa na maginged sa niya ba a dalepa tanu. Ka u makauma sa walay, na aren antu apiya su bilik u tiwalayan, na ibagenggay kanu nakauma ba antu a migkataw sa ilmu. Masla gaid sa ginawa nilan i kabagilmu. Bali, entu ba a timpu, na umengka ilen ka, Bapa Medz, na siya sa kabamaluy sa maginged, na pagampaganayan, na si ina nin, na imbitiyan nin su wata nin a babay sa silan bu, kabangedungen sa ilmu sa panun antu i buntal a umengka ni kaluma nengka na maya i papagera nu. Ya nin mana, Bapa Medz, mga pagali nami, bitiya ni Apo a niya, na kapagungaya. Metu, ha? Siya mudsad sa kanu maliwanag a pamusungan, a mapiya a pikil u mga kalukesan tanu, tig nin, pagungayan tanu i muli tu tanu a niya. Nanggu di pakasayaw. Na kagina, kuan a menem, Bapa Medz, Kagi Abdullah, gemanat sa niya ba i manut a niya a bamaluyn. Na niya ba i bagumbal sa inged a, siya ba pakaganat i inged a nami, community antu a mapiya. Namba. Na ika, di, magaan a menem a kawingen, na si ama nin, na pamapatan nin sa ilmu su wata nin a mama. Si kaluma nengka, na maya i, maenggula ka. Di ka pan, Apo, ka kuan u kibitiya nengka nan. Aren katareman ku, tig nin, di nu mube si kaluma nu sa niya ba a kutika. Ipedsasanan nu mga silan antu a mga lukes sa kanu mga wata nilan. Asal bu na ingin u ngani-ngani na pabandayan atawa kabamaluyn, Bapa Medz, na mapiya i kaadum run. Saguna ba niya na nakaid sa binatang. Na ika i sampul nin. Ika i sa sampul nin na saguna na karakelan sa sekita a mama na pedsan da un pakasumpit, upama ka gauma na kapagtiti nin. Mapiya pan ka kena saki, peduli ka da. Na saguna na da piya-piya karuma nu lukes. Na su tabiya bu ka kena penggula. Na su kasugat man na pira ginawa, ka niya ba i ganggula. Na da piya-piya karuma nu su pipis engkau dia su mga wata. Na pamakadsabuter sabap sa niya baga mingku. Na naruncana na niya ba teknolohiya a niya, niya a kapedtu na niya ba kabagusan sa sampay a tigan niya. Na sekita limanggu sa manu nggenu sa ki cellphone. Okay, ta di aku nele a bu, metu ba kambalinganan ta i pakatan wani. Niya ba i titu a mawalaw. Entain? Si Bapa Mo. Panun a nan mambu? Na niya ba i, upama ka niya ba i dsalira na kawalaw, Kagi Abdullah. Na den antu da ger i hiruhala. Anan, na di ka pan kasusuti ka mambu ka na entu matag ta kapangantap. Niya nin ba niya kawalaw, na mawalaw sa masakit. Na benal, benal. Na tu pamun ka mawalaw i taw sa katawan nin manigkel i masakit a matalam i. Na tuba i kawalaw a mapia. Nanggu mana su nakineg ku pan a nakadungan ka sa laki paganay, namba pakat ta, ya nin kalinian ge bekarangu na di kalinian ni misis. Uway. Pejuang. Uway, pejuang sana ka. Semulang. Na di kapanunan na nu. Manga pagali nami, sia manem ba demunggu su kutika nu pamikil Kalinantangan, sa maya 9 ka minutos na lemumpak su kutika. Kagi Abdullah, na tuna sa manga nambalutunan nengka a manga tig Apo. Na, nginda nu namba a pamedsa ka saki a bagu aku makataw, na niaba i pedsukulan tanu, Kagi Abdullah, nanggu ba pamedsa. Kaka tanu anan a mana si Sultan Sansaluna Sani Pinagayaw, ka numan lekanin a kuinta i makineg i Suara nu Rajah Buayan Dimasangkay sa Linantangan. Sa kapangenggat sa kambalingan kanu adat, nanggu kagkakalimuay, nanggu kamamelusud sa tian nu edsuled. Kagina ka maitu na ibagunut ku den i laki a sukul-sukul sa lekanin kanu nia a pagitungen. Nanggu nia den mambu i kalindung ku kanu laki a manga suara. Wabillahi taufiq wal hidayah, nia si Apo Ruh Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 8 ka minutos manga pagali nami na sama kanu pakaragian tanu. Aden antu na, Kagi Abdullah, kanati ka su manga shout out sa nu dia. Uway, na su mapia magabi kanu kapakikineg i Datu Nasir Ulama, sekanin i chairman nu BOD nu Rajah Buayan Dimasangkay sa Linantangan, si Tong Rayman a Saripa Datu, Datu Idris Bayaw, retired Judge Sansaluna Kambay, Bai Kambay, Bai Kung Rayman, Bai Dalumabi, Bai Diamond Kimboy Saripa Bai, Bai Norma Pasandalan, Bai Dalumabi, Bai Unggi Dumamba, Bai Nur sa Kabuntalan, Datu Dimasiding Sukur, nanggu si Datu Garcia, Datu Magidtu Angkal i Dipatuan, Datu George Kimboy, Datu Binzar, Datu Nuruddin Opam. Nandu su niaba a pakaragian na pakapasampay sa lekitanu nu lusud tanu sa tian a pinagkaka mana si Sultan Sansaluna Pinagayaw, taman den sa kanu pamilya nin, nandu su papedtayan nin a mana si Bai Hadja Fatima Pinagayaw. Mapia magabi kanu kapamakikineg nu. Aden manga pangilay man sa lekita, Kagi Abdullah. Taga Dubai. Si Jolin o si Salasal. Mapia magabi kanu langun nu sa lekanu. Si Salik, Bunta Musa Al-Haj, san sa Sultan Kudarat, banuliman silan sa lekita. Nandu su langun u tupu nu Rajah Buayan Dimasangkay, sia sa kanu dua kataw a kaluma nin, mana su Bai Wata Nanun, nanggu su Bai Degan atawa ka su Bai Libetan. Mana su tupu nu Datu Kaka Ayag, Maulana Kapi, Gugu Amuk, Bai Dampal, Bai Makul, Sultan Maputi Timpuluk, Sultan Ugay Rajah Batua, Bai Wata Dawada. Nandu pakikineg i suled tanu anan a kaka, mana si Datu Pindatun Alim, Maulana sa Linantangan, mapia magabi kanu kapamakikineg nu. Uway. Aden pan a nia sia, Kagi Abdullah, si Bela Mama Jun, sa Pasig, Metro Manila. Na mapia ka ya maitu na bakikinegen tanu nilan a pedtibeles. Uway. Taman den kanu langun nu sa lekanu san sa Middle East, sa Dubai, Abu Dhabi, Kuwait, Saudi Arabia, taman den sa kanu di nami den malabit, na di nami den kalaki manga ngala nu, na mapia magabi sia sa lekami sa maya sa Pilipinas, mapia magabi kanu kabagilay nu sa lekami sa live stream. Nanggu su bamakikineg sia sa kanu radyo. Uway. Sia mag sa Pamiwangan, Kawanan, Datal Pagilidan nanggu Kapalawan, mapia magabi kanu kabamakikineg nu sa lekami. Su manga di pakalangag kanu radio station tanu, gakineg nu ba nia, manga pagali nami, na sia sa kanu 95.9 DXTC, Radyo Natin, sia sa Cotabato City. Ya lumini a pamarihala lun na su Manila Broadcasting Company, nandu su KITV. Tuba. Aden pan a nia a nasama sia? Uway, na miyug ta pan sa di ta miyug, Bapa Medz. Na pila ginawa? Kanu mantu a kutika, pagenggaten nami sekanu sa mauma nia a maya ba a gay, nanggu maya ba a kutika, alas 8 taman sa alas 9, sa pakinegay tanu sia sa kanu manga radyo nu, nanggu su ped pan, Bapa Medz, na while a pedtravel, sia sa kanu aden manga car stereo nin, na bagapas bun sia makikineg. Sia menem kanu sia sa aden manga cellphone nin nia, na mapia magabi kanu kapakikineg nu, nanggu pedsukul-sukul kami sia sa kanu Suara nu Rajah Buayan Dimasangkay sa Linantangan. Sa ya maitu na mapia magabi kanu langun nu sa lekanu. Nandu nia den ba i mauli mambu, Bapa Medz, wabillahi taufiq wal hidayah. Nia su wata nu atawa ka su ali nu mana si Kagi Abdullah, mapia magabi kanu langun sekanu a manga pagali nami. Manga pagali nami kanu dalem u kapakakineg sa niaba a manga nganu na nia aku tiapi. Na saki manem ba i panggulalan su kapangenggat ku sa lekanu sa pakinegay tanu atawa ka panuliman kami nu manem. Sa temundug a nia a padian, gay na Jumaah, ya nin kapita na Sabtu, sa kanu pakaragian tanu a Suara nu Rajah Buayan Dimasangkay sa Linantangan a gakineg nu gemanat sa alas 8 taman sa alas 9 sa magabi, sia sa radio station a DXTC, Radyo Natin, sia sa Cotabato City. Kagina ka maitu na nia ba su andang a gagrema nu den si Muhammad Mustapha atawa ka si Bapa Medz. Pagkapagetaw sa lekanu sa wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.